مکان نا سارا کم مکمل ہوئی چکیا، پلستر وی ہوئی گیا، چنائی وی ہوئی گئی، بھرائی وی ہوئی گئی ہے، چھت وی پئی گئے۔ باقی اس طرح ہن رہی گیا فرش، اس طرح ہن کم جاری ہے۔ اس کی برابر کری رہے، مٹی اور بائی رہے، باہروں آنی رہے، ریڑی آئی گئی ہے۔ اسی کی ہن اس نا اتھا سٹیا مٹی کی، ادھروں تو ہن آلموسٹ برابر ہوئی چکی ہے۔ مٹی پلین کرنے سو بعد فائنلی ٹوٹا لگنا شروع ہوئی گیا۔ اس سائیڈ تے انہاں لائی اڑیا، ادھا تاں ہوئی گیا، ادھا رہی گیا۔ تے اس واسطے ٹوٹے وی آئی رہے۔ اے کہ بیکار ہی ہونے ہیں۔ تے اساں کوشش کیتی کہ ٹوٹا اتھا لگا، اٹ بچی ہے، اٹ کدے نہ کدے استعمال کری جانی ہے۔ جی فائنلی ٹوٹے لگی گئے سن، اس تو بعد سیمنٹ وی پئی گیا۔ گریو لائی رہے، فرشا کی کلیاں کری رہے۔ جی ماڑے دوستو، السلام علیکم۔ امید کرنا سارے ٹھیک ٹھاک ہسو، خوش باش ہسو اور اللہ تعالیٰ نے حفظ و امان چ ہسو۔ میں راشد شبیر، سن تکی رہے یوٹیوب چینل اور فیس بک پیج راشد شبیر۔ اج ساڑی خدمت پھر حاضر ہاں جی اک نویں ویڈیو کی نی تے۔ اس ویلے میں موجود ہاں جی اپنے گھر وچ۔ فائنلی، فائنلی پلستر ہوئی گیا مکمل۔ پلستر تے ہن سکنا پیا وی ہے۔ ایہ سائیڈ اپروں اور دیوار سکی چکی ہے۔ ایہ نیچا سی پلستر نظر آئی گیا گلا، ایہ انہاں اج کیتا ہے۔ ایہ فرنٹ والی سائیڈ وی انہاں اج کیتی ہے۔ انہاں نکا موٹا کم تکی رہے، جتھا پلستر نی ضرورت ہے اتھا پلستر کری رہے، تو پلستر نا کم مکائی رہے۔ مکان نا سارا کم مکمل ہوئی چکیا، پلستر وی ہوئی گیا، چنائی وی ہوئی گئی، بھرائی وی ہوئی گئی، چھت وی پئی گئے۔ باقی اس طرح ہن رہی گیا فرش، اس طرح ہن کم جاری ہے۔ مٹی کی برابر کری رہے، لیول کری رہے۔ جتھا مٹی نی ضرورت ہے اتھا مٹی سٹی رہے، جتھوں اچی ہے اتھوں چائی تے ڈونگی جگہ سٹی رہے۔ فائنلی فرش انہاں شروع کری کندا ہے۔ فرش وچ جیہڑی اضافی مٹی آیا، ایکسٹرا مٹی آیا، اسی کھدائی کری تے باہر کھڑی رہے۔ باقی مٹی برابر کری رہے، پلین کری رہے، کیونکہ فرش پیسی ہے تو اس نے اپر روڑی پیسی ہے یا ٹوٹے لگسن۔ ذرا اس واسطے مٹی برابر ہونی چاہیدی ہے۔ ادھر تاں انہاں کچھ مٹی برابر کیتی ہے، ادھر جگہ ڈونگی سی ہے، ساری مٹی اس طرف کھڑی رہے، ادھر وی جگہ اچی سی ہے، اسی کی ادھر کھڑی رہے۔ فرشاں نا انہاں لیول کڈیا ہے، اس وجہ لیول انہاں کڈیا نا، اور پہلوں کڈیا سی، ایہہ انہاں اٹ لائی ہے، ادھر جگہ دا آلموسٹ ٹھیک ہے۔ اور اے ہے کہ اس جگہ فرش اچان ہوسی ہے، کیونکہ پانی فرشاں چا نکلسی ہے، اور اس دروازے باہر نکلسی ہے۔ سو اس پاسوں فرش اونچے ہونے چاہیے، ادھروں مندرے ہونے چاہیے ذرا، تائیں پانی باہر جاسی ہے۔ ایہہ آ کہ ہن ساری جگہ نی ایہہ کھدائی کری رہے، نرم کری رہے مٹی کی۔ ادھر دا جگہ ذرا آلریڈی ٹھیک ہے، ادھر اگے کری رہے، اس نے اپر اٹاں مارسن ہے، کوئی چیز مارسن ہے تاکہ مٹی بہہ جائے۔ اور روڑے اٹاں اس نے اندر جیہڑے آئے، وہ بھی کڈی رہے، نال صفائی کری رہے، کیونکہ جب فرش بہو ہے، اٹاں مارو ہے، کوئی چیز مارو ہے، ذرا وہ اندر ہسی ہے تو فرش صحیح پہن نہیں گیا۔ فرش کی برابر کرنے کا کم جاری ہے۔ اس کی برابر کری رہے، مٹی اور بائی رہے، باہروں آنی رہے۔ ایہہ جگہ ڈونگی سی، اسی کی لیول کری رہے۔ ادھروں تو ہن آلموسٹ برابر ہوئی چکی ہے۔ اٹاں نے ظاہر ہے اسی اپر پریس کرسن، پھٹا شٹا مارسن، اٹاں مارسن، فیر برابر ہوئی جاسی ہے۔ تھوڑی بہت ادھر مٹی چاہیے، اسی برابر کری رہے اور بھرائی کری رہے۔ ایہہ آئی رہی ہے باہر، وہ ایکسٹرا پئی سی ہے، اتھوں آنی رہے، ریڑی وچ آرام سکون نال۔ ہن کم بس ایہا رہی گیا فرش نا۔ باقی آلموسٹ کم مکمل ہو چکیا۔ پلستر ہوئی گئے، چھت وی پئی گئے، دیواراں وی چڑھی گئیاں۔ بس جا رہ جاسی ہے کم، اور صحن نا رہ جاسی ہے۔ آرام سکون نال ایزیلی اس کی برابر کری رہے۔ مٹی ساری سپے جاسی، پھر اس نے اپر ماریا جاسی ہے گز، بالکل لیول کیتا جاسی ہے، اسی برابر کیتا جاسی ہے۔ فیر اس نے اوپر اٹاں روڑے لگسن اور اس نے اوپر پے جاسی ہے فرش۔ ریڑی آئی گئی ہے، اسی کی ہن اس نا اتھا سٹیا مٹی کی۔ روڑی جیہڑی آیا، ڈھلاں جیہڑیاں آئیاں، انہاں کی بھنی تروڑی تے مٹی بنائی رہے۔ ایہہ ہن اتھا اک ریڑی سٹی جانی، کتھا ضرورت پیسی اتھا رکھسن، اتھا سٹسن، برابر ہو جاسی۔ جتھا مندری اچی آیا نا، اتھا مٹی سٹی بیچ جانا تے برابر کری ہوسن۔ مٹی بانے نا کم مکمل ہوئی گیا۔ ہن اسی کی پریس کری رہے، مٹی کی بالی رہے، تاکہ اس نے اپر اٹاں روڑے لائے جان۔ ایسا چیک کرو، جتھا جتھا مارنے جانے، اتھوں مٹی بہنی جانی ہے، کیونکہ سادہ مٹی اچائی وی ہے، باٹھی وی نہیں ہے۔ ظاہر آ بعد مٹی بہہ جاسی ہے تو پھر فرش پھٹی جاسی ہے۔ اسی خوب برابر کری رہے، لیول کری رہے، بالی رہے مٹی کی، تاکہ بعد اس نے اپر اٹاں لائیاں جان اور اس فرش بائے جان تو فرش بہن نہ، پھٹن نہ۔ اس طرح آرام سکون نال اس پورے کمرے وچ مٹی کی بالیا جاسی ہے، اسی بٹھایا جاسی ہے، اس نے اپر اٹاں لائیاں جاسن۔ مٹی کٹنیاں کٹنیاں اس مٹی کی برابر وی کیتا نے، اس نے اپر گز پھیریا تے گز سوں تکنے پیا ہوا تے اس نے اپر ایہہ اٹاں انہاں لائیاں ہوئیاں۔ باقی اس نے اندر روڑا ہی اسی ہے، روڑا کافی بچیا ہے، ظاہر اسی کی اساں کدرا لانا ہے، اس وجہ سے لائیاں نے تاکہ انہاں نی سیٹنگ ہو جائے روڑیاں نی، اچے نیوے نہ ہون۔ ظاہر ہے روڑے بھجے ہون، او اگے پچھے ہوئی جانے۔ اس ہے کہ انہاں زور بنی جاسی ہے، فرش پٹا نہیں گیا، کہ اس نال اس نی سیٹنگ ہوئی جاسی ہے۔ اسی کی جیہڑا انہاں کٹیا نا، اس نال وی ایہہ اٹاں بھجیاں ہوئیاں کافی، جتھا انہاں ضرورت ہوئی ہے، اتھا وہ اٹ لائی گئے سن۔ باقی ہے کہ آلموسٹ ایہہ مٹی پلین ہو چکی ہے۔ باقی انہاں بس اس نے پر روڑا لانا۔ روڑے سے بعد انہاں روڑیاں نیاں درزاں بھرنا سن، اور درزاں بھرنے سے بعد انہاں روڑیاں پر پے جاسی ہے فرش۔ مٹی پلین کرنے سے بعد فائنلی ٹوٹا لگنا شروع ہوئی گیا۔ اس سائیڈ تے انہاں لائی اڑیا، ادھا تاں ہوئی گیا، ادھا رہی گیا۔ تے اس ٹوٹے وی آئی رہے، اے کہ بیکار ہی ہونے ہیں۔ تے اساں کوشش کیتی کہ ٹوٹا اتھا لگا، اٹ بچی ہے، اٹ کدے نہ کدے استعمال کری جانی ہے۔ اے سائیڈ تے انہاں مکمل کری اڑیا، دوسری سائیڈ ٹوٹا لائی رہے۔ اج انشاءاللہ فرش پئی جاسی ہے، امید ہے۔ اج فرش پانا؟ جی، انشاءاللہ جی، مکمل ہو جائے اج۔ آخری دیہاڑا ہے۔ اج آخری دیہاڑا ہے؟ جی۔ سارا کم مکمل ہوئی جاسی ہے؟ جی، انشاءاللہ۔ تے باقی جیڑا اس نظام ذرا واسطے اساں سیٹنگ کرانے رہساں، او بعد نا کم ہے۔ انہاں آلموسٹ ہی کم مکائی اوڑیا ہے۔ اے سائیڈ انہاں مکمل کری اوڑیا، اے سائیڈ رہی گئی ہے۔ ہن ٹوٹا لانے تو بعد ذرا فیر اگے اس نے اپر سیمنٹ پیسی، اس نے اپر پہلے ترائی لاسن۔ اے سیمنٹ بنائی نا، تے انہاں ٹوٹیاں پر انہاں بانا ہے۔ زیادہ کم مکمل ہوئی گیا، دیواراں وی مکمل ہوئی گیاں، چھت وی پئی گیا، پلستر وی ہوئی گیا۔ اس تو بعد جیڑا کم رہنا سی، او ایہا رہنا سی، فرش نا۔ او اج لگے ہوئے، انشاءاللہ اے وی مکمل ہوئی جاسی اج۔ تے کم نی صفائی چیک کرو، ماشاءاللہ بالکل اک لیول کری رہے، برابر سیٹنگ کری رہے۔ پانی نی روڑھ رکھی ہے انہاں، اپروں ادھر رکھی ہے۔ بارش ہووے، ذرا دروازہ ادھر ہے، کھلا وی ہے، تاں پانی سا پینا وی ذرا چم اگے تک جانی ہے۔ پانی پورے بیڑے پھرنا، پورے کمرے پھرنا، او پانی مڑی تاں واپس ادھر باہر آئی جائے، جتھا اٹھا ہے۔ خیر، کم جاری ہے۔ آستہ آستہ ٹوٹے لگی رہے تے نال ہی ٹوٹے آئی رہے۔ ٹوٹا جیڑا آئی رہیا، او ادھر باہر سو آئی رہیا۔ ادھر وی ٹوٹا پیا، ادھر وی ٹوٹا پیا، سارا ٹوٹا ہی ہے اتھے۔ کوشش کری کہ ٹوٹا او لایا جائے جیڑا کم آلا ہووے، روڑی ٹائپ نہ ہووے۔ ادھا ادھا ٹوٹا لائی رہے یا پونا پونا۔ اے پہلے ہی فرش وچوں نکلیا ہویا ٹوٹا، ذرا اس نال سیمنٹ وغیرہ لگا ہے، اے صاف ستھرا ٹوٹا لائی رہے، اے تاں روڑی والا ٹوٹا ہے۔ اے کوئی نہ کوئی لگ ہی جاسی ہے۔ بیکار کوئی چیز نہیں ہے، ساری کم والی چیز ہے۔ لیکن نال صفائی وی ہوئی رہی ہے، اٹاں الگ ہوئی رہیاں، ٹوٹا الگ ہوئی رہیا، کیونکہ اگے ہن ٹوٹا کدرا وی استعمال نہیں ہون گیا۔ جتھا ہونا سی ہے، اتھے ہی ہوسی ہے۔ اے ٹوٹا زیادہ فرشاں چ استعمال ہونا ہے، باقی چنائی زیادہ اٹی استعمال ہونی ہے۔ ذرا ہن اگے اٹی ساڑے کم نہیں ہے، ٹوٹا ساڑے کم نا نہیں ہے۔ جی، فائنلی ٹوٹے لگی گئے سن، اس تو بعد سیمنٹ وی پئی گیا۔ ادھر تو سیمنٹ پیا، اپر ہن نیرو لائی رہے، فرشا کی کولیاں کری رہے۔ اس نے اپر گرمالہ جیڑا ماریا نا، او لوہے نا ماریا جانا۔ ادھا تے انہاں کری اوڑیا، باقی ادھا رہی گیا، اسی وی آستہ آستہ کری رہے۔ جا تھوڑا آٹھری رہیا، اس نے اپر دوبارہ پھیری رہے، کیونکہ اس وچ لیناں جیاں پئی جانیاں، پھر انہاں لیناں کی ختم کری رہے۔ مکائی اوڑیا نے؟ جی، بس تھوڑا ٹائم لگی۔ کتنا ٹائم لگی جاسی ہے؟ بس ادھا گھنٹہ لگی۔ ادھا گھنٹہ اور لگسی، تے پھر فرش کلیئر ہوئی جاسی۔ جی۔ تے کم ختم۔ اے ہے کہ اس نے جی نا فرش باہیا ہے، تے نال ہی اتھوں تکنے او، اتھے انہاں رکھیا سوراخ پانی باہر ہونے واسطے۔ اگر اندر پانی ہوئی جانا، فرش دھونے آ، تاں اس نے واسطے انہاں اتھے سوراخ رکھیا تاکہ اتھوں پانی باہر نکلی جائے۔ باقی انہاں نیرو بنایا، اور اے انہاں فرش وی بائی رہے آرام سکون نال، اور پورے فرشا کھلیاری رہے تاکہ اکے جگہ اکٹھا نہ ہوئی جائے اور کھڈا نہ بنی جائے اتھے۔ اس ہن کھلیاری تے نال فکس کری رہے، فرشا پر پھیری رہے آرام سکون نال۔ نال ہی سیمنٹ کی، نیرو کی اگے ٹوری رہے جتھا اس نی ضرورت ہے۔ فرش پئی گیا سی، او تے سکی وی گیا اک دو دیہاڑیاں وچ۔ اس توں بعد اساں باہر کم کیتا، اتھے صحن بنایا، اس پر اٹاں لائیاں ہوئیاں۔ توڑو توڑ اساں اے اٹاں لائیاں، جیسا کہ تساں کی پتہ ہی ہے، اساں کیتی سی اس بیڑے وچ بھرائی۔ اے جی جگہ ہے سی نا، ساری مندری سی۔ اتھے ٹریکٹراں نال مٹی آئی سی، اتھے ہوئی ہے بھرائی۔ اے توڑو توڑ بیڑے وچ اٹاں لگیاں ہوئیاں، اس سائیڈ وی اٹاں لگیاں ہوئیاں، ادھر وی اٹاں لگیاں ہوئیاں، ادھر او اگے وی اٹاں لگیاں ہوئیاں۔ اے جتھا جتھا اٹاں لگیاں ہوئیاں نا، اتھا ہوئی ہے بھرائی، اتھا پئی ہے تازی مٹی۔ اس نا اندازہ اساں کری کنو کہ کتنے فٹ اتھا مٹی پئی ہے۔ 4 سو 5 فٹ اتھا مٹی پئی ہے۔ اے ساری جیڑی جگہ ہے نا، اتھا مٹی پئی ہے۔ اے جیڑی جگہ ہے، اتھا وی تقریباً فٹ مٹی پئی ہے۔ اس تو مندری جگہ سی، اتھا پہاڑی مٹی پئی ہے، اتھا وی مٹی پئی ہے۔ اے بوٹا تاں جیویں نے لیول پر سی۔ اے ہے کہ ہن اس نے بڑی بھرائی ہوئی ہے، تے اے بوٹا ہن مندرا ہی ہوئی گیا۔ اے ہے کہ ہن اگے ٹالیاں شالیاں اس نیاں کٹن ہوسن، اے وی صحیح لیول پر ہوئی جاسی۔ پہلے جیڑا فرش ہے سی نا، او ایل سی، جتھا پکا ہویا ہویا، جتھا اٹاں ہے نا، اے جگہ مندری سی، اے ساری کچی سی۔ ہن اے کہ اے سارا کچھ لیول ہوئی گیا، اے اک ہوئی گیا۔ ہن اساں اس کی کچیاں چھوڑیا ہویا، تاکہ بارشاں ہون، پانی اتھا لگے، جیڑی جگہ بہنی ہے نا، او بہی جائے ایزیلی، تاکہ جسا بعد دی فرش باں تے او پھٹے نا۔ اے کوئی بارش ہوئی ہے، اتھا اے جگہ بیٹھی ہے، کیونکہ اسیں پتہ ہے، کچی مٹی ہے، ظاہر ہے اے آستہ آستہ بہسی ہے۔ اے راستہ اساں چھوڑیا، اتھوں اساں جلنے آں باہر، تساں کی باہر نی صورتحال وی چیک کرانے آں۔ جتھے اٹاں ٹوٹے پئے سن، او وی اساں سارے آلموسٹ ہی لائی اوڑے، اتھے وی بچیا کچھ وی نہیں ہے۔ اس جگہ تے اٹاں پیاں سن، ٹوٹے پئے سن، او وی صحیح صاف ستھرے ہوئی گئے۔ اتھا وی پئے سن، اتھا وی ختم ہوئی گئے، بچیا کچھ وی نہیں ہے۔ جسی اساں روڑی آکھی رہے سن، او روڑی وی اتھا لگی گئی ہے۔ اتھا بٹے لگی جانے، اے تاں پھر روڑی سی یا اٹاں سن، او کتھوں بچنے سن؟ ہن اساں اس فرشا کی سال 6 مہینے اس طرح چھوڑساں، جیڑا فرش بہنا او بہی جا، تاں پھر اس تو بعد اسی پکیاں کرساں۔ جتھا مٹی پینی ہوئی نا، اتھا مٹی وی بائی اوڑساں، تاکہ بیڑا اک لیول ہوئی جائے۔ اے جگہ اساں فی الحال چھوڑی ہے، اتھا بوٹے لگے سن، کیونکہ اے بوٹے ضائع ہوئی جانے سن۔ ہن ہے کہ آستہ آستہ اتھا وی بھرائی کرنے رہساں، مٹی شٹی سٹنے رہساں، تاکہ اے وی جگہ بھرائی ہوئی جائے۔ تے باقی ہن میں نا بیڑا صحیح بنی گیا جی، فرسٹ کلاس ہوئی گیا۔ باقی تساں ویڈیو گھرا نیاں تکیاں سن، سٹنے سو کنی تے چاڑھنے تک۔ پہلے مکان اساں سٹیا آ، دیواراں سٹیاں آ، چھت سٹیا آ، اس تو بعد پھر دیواراں چائیاں آ، چھت بایا، پلستر کیتا، فرش بایا۔ اے لاسٹ ویڈیو رہی گئی سی فرشا نی، او وی اج تساں کی دسی رہے آں۔ اس نے وچ ملے جلے مکس پارٹ، کچھ پہلے نے تے کچھ ہن نے۔ تے یقیناً تساں ویڈیو پسند کرسو۔ اگر اج نی ویڈیو دوران کسے قسم نی غلطی کوتاہی ہوئی ہے تے معاف کریا، تے بہوں جلد تساں نی خدمت نویں ویڈیو حاضر ہوساں۔ تب تک دیسو اجازت، فی امان اللہ۔